ສະບາຍດີ, ສະບາຍດີ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ ອີພີ ທີສາມເນາະ. ສຳລັບ ອີພີ ນີ້ ເຮົາຊິວິເຄາະກ່ຽວກັນກັບສາຍນ້ຳໃນພື້ນທີ່ອ່າງໂຕ່ງຫັ້ນ ແລະກະທິດທາງການໄຫຼຂອງສາຍນ້ຳຢູ່ໃນພື້ນທີ່ຂອງການສຶກສາຫັ້ນ. ສະນັ້ນ ຂັ້ນຕອນເຮົາຊິເຮັດແນວໃດແດ່ເນາະ? ຈະມີ ທຳອິດເຮົາຊິເຮັດໂຕ processing sink ເນາະ, ແລ້ວກະຕໍ່ມາ processing drainage, ແລ້ວກະ identify stream. ຫຼັງຈາກນັ້ນກະກຳນົດຈຸດ outlet ເນາະ, ຈຸດອອກຂອງນ້ຳ, ແລ້ວກະວິເຄາະອ່າງໂຕ່ງໃຫຍ່ທີ່ນອນຢູ່ໃນພື້ນທີ່ການສຶກສາຂອງເຮົາຫັ້ນເນາະ. ເຮົາຊິເຮັດສີ່ຫ້າຢ່າງຕົວນີ້ລົງມານີ້ເນາະ. ສະນັ້ນ ຂັ້ນຕອນແນວໃດ ເຮົາໄປກັນເລີຍ. ໃຫ້ເຮົາເຂົ້າໄປ GIS ແລ້ວກະ processing sink ເນາະ, ແລ້ວມັນກະຈະປະມວນຜົນ. ຂັ້ນຕອນນີ້ຈະໃຊ້ເວລາຊ້າຫຼືໄວ ມັນຂຶ້ນກັບຄວາມໃຫຍ່ຂອງ DEM ທີ່ເຮົາເອົາເຂົ້າມາເນາະ. ຄັນ DEM ພື້ນທີ່ບໍ່ກວ້າງກະໄວເນາະ, ຄັນຖ້າ DEM ໃຫຍ່ກະຈະຊ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ອັນນີ້ຄືສຳເລັດຂັ້ນຕອນ processing ແລະ ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປແມ່ນ processing drainage ເນາະ. ຂັ້ນຕອນນີ້ກະໃຊ້ເວລາໄວຫຼືຊ້າ ມັນຂຶ້ນກັບ DEM ຂອງເຮົາເນາະ, ເພາະວ່າມັນຊິປະເມີນທິດທາງການໄຫຼຂອງສາຍນ້ຳຕ່າງໆ ທີ່ຢູ່ໃນພື້ນທີ່ການສຶກສາຂອງພວກເຮົາ ເນາະ. ເຮົາຕ້ອງໃຊ້ເວລາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ, ລໍຖ້າອີກໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອເຄ, ຫຼັງຈາກທີ່ປະມວນຜົນເສັດແລ້ວ ເຮົາກະມາຄລິກຂວາເບິ່ງວ່າເຮົາເຮັດຄົບແລ້ວບໍ່ເນາະ. ຄລິກຂວາຢູ່ layer, ຫຼັງຈາກນັ້ນກະຖືວ່າຄົບແລ້ວ. ເຮົາກະມາເຮັດຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປຄື identify stream, ວິເຄາະສາຍນ້ຳເນາະ. ການວິເຄາະສາຍນ້ຳນີ້ ຕົວເລກທີ່ເຮົາໃສ່ນີ້ແມ່ນ ຄັນຖ້າເຮົາໃສ່ໃຫຍ່ເນາະ, ຄັນຖ້າເຮົາໃສ່ໃຫຍ່ ມັນຈະວິເຄາະສະເພາະສາຍນ້ຳໃຫຍ່. ຄັນຖ້າເຮົາວິເຄາະ ໃສ່ຕົວເລກນ້ອຍລົງມາ ມັນຈະວິເຄາະສາຍນ້ຳນ້ອຍລະອຽດ, ແຕ່ມັນມີຈຸດດີກັບຈຸດເສຍຕ່າງກັນເນາະ. ສະນັ້ນ ຢູ່ໃນເອກະສານອ້າງອີງຂອງໂປຣແກຣມ ມັນບອກວ່າ threshold ຫຼືວ່າຄ່າມາດຕະຖານເນາະ ບໍ່ໃຫ້ຫຼຸດ 5 square mile ຫຼືວ່າເທົ່າກັບ 12 ກິໂລຕາແມັດເນາະ ປະມານນີ້. ໂອເຄເນາະ, ຫຼັງຈາກທີ່ວິເຄາະອອກມາແລ້ວ ເຮົາກໍມາຄລິກຂວາເບິ່ງ layer ຄືເກົ່າເນາະ ວ່າເຮົາເຮັດຄົບແລ້ວບໍ່. ຄັນຖ້າຢາກເຫັນສາຍນ້ຳຄັກໆ ເຮົາກໍຄລິກເອົາຕົວອື່ນອອກກ່ອນເນາະ, ແລ້ວເຮົາກໍຈະມາເຫັນສາຍນ້ຳທີ່ມັນປະມວນຜົນໃຫ້ ວິເຄາະໃຫ້ເນາະ. ເຮົາສາມາດຊູມອອກຊູມເຂົ້າເບິ່ງໄດ້ເນາະ ຫຼືວ່າເຮົາສາມາດປ່ຽນສີຂອງແມ່ນ້ຳນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ຄືແມ່ນ້ຳເປົ້າໝາຍທີ່ເຮົາຢາກສຶກສາເນາະ, ແມ່ນ້ຳຊັນ. ປ່ຽນສີກໍຄລິກໃສ່ ແລ້ວກໍປ່ຽນເນາະ. ກຳນົດຄ່າ ຢາກໃຫ້ມັນໃຫຍ່ມັນນ້ອຍ, ຢາກໃຫ້ສາຍນ້ຳໃຫຍ່ຂຶ້ນຫຼືນ້ອຍລົງກໍກຳນົດໄດ້. ອັນນີ້ຄືສາຍນ້ຳທີ່ເຮົາຈະສຶກສາເນາະ, ກໍຖືວ່າຄົບຂັ້ນຕອນວິເຄາະສາຍນ້ຳ. ເຮົາໄດ້ສາຍນ້ຳມາແລ້ວເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປເຮົາຊິກຳນົດຈຸດອອກ outlet ເນາະ. ໂຕນີ້ສຳຄັນຫຼາຍເນາະ ການກຳນົດຈຸດອອກ ເພາະວ່າມັນຊິກ່ຽວກັບການວິເຄາະອ່າງໂຕ່ງຍ່ອຍ ວ່າມັນຊິກວມເອົາພື້ນທີ່ຫຼາຍນ້ອຍສ່ຳໃດ. ສະນັ້ນ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເລືອກໃຫ້ດີໆ ສຳລັບການກຳນົດຈຸດອອກຂອງແມ່ນ້ຳ ຫຼືວ່າຈຸດ outlet. ໃນນີ້ ຂ້າພະເຈົ້າຈະກຳນົດຈຸດບ່ອນນີ້ ບ່ອນປາກຂອງແມ່ນ້ຳຊັນທີ່ໄຫຼປ່ອງໃສ່ກັບແມ່ນ້ຳຂອງນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຄືຈຸດອອກຂອງແມ່ນ້ຳທີ່ເຮົາຊິສຶກສາໃນຄັ້ງນີ້. ຄລິກສັນຍະລັກຕົວໄມ້ບວກ ແລ້ວກໍມາຄລິກໃສ່ແມ່ນ້ຳນີ້ເນາະ, ແລ້ວກໍຕັ້ງຊື່ເປັນ outlet ແລ້ວກໍໃສ່ຄຳອະທິບາຍ. ໂຕນີ້ສຳຄັນຫຼາຍເນາະ, ຈຸດ outlet ສີແດງໆ ນີ້ຕ້ອງໃຫ້ມັນຢ່ອງຢູ່ກາງສາຍນ້ຳເນາະ, ບໍ່ໃຫ້ມັນອອກນອກສາຍນ້ຳ, ບໍ່ຊັ້ນລະມັນຊິບໍ່ວິເຄາະໃຫ້ເນາະ. ແລ້ວກໍກົດ create ແລ້ວກໍກົດອອກເນາະ. ອັນນີ້ຄືວ່າເຮົາປັກຈຸດ outlet ຫຼືວ່າຈຸດອອກຂອງແມ່ນ້ຳສຳເລັດເນາະ. ສະນັ້ນ ຕໍ່ໄປແມ່ນເຮົາຊິໃຫ້ມັນວິເຄາະອ່າງໂຕ່ງຍ່ອຍເນາະ. ໂອເຄ, ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປແມ່ນເຮົາຊິໃຫ້ມັນວິເຄາະອ່າງໂຕ່ງຍ່ອຍເນາະ ໂດຍເຂົ້າໄປ Delineate ນັ້ນເນາະ. ຕົວນີ້ເຮົາຊິກຳນົດກໍໄດ້ ຫຼືບໍ່ໃສ່ຄ່າຫຍັງກໍໄດ້ເນາະ ແລ້ວກໍກົດ Delineate. ຫຼັງຈາກນັ້ນມັນຊິວິເຄາະອ່າງໂຕ່ງຍ່ອຍໃຫ້ເນາະ. ໂອເຄ ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາຈະໄດ້ອ່າງໂຕ່ງເນາະ ແຕ່ຮູ້ສຶກວ່າມັນຈະສ້າງອ່າງໂຕ່ງຍ່ອຍຫຼາຍເນາະ Sub Basin ຍ່ອຍຫຼາຍ. ຍ້ອນຫຍັງ? ຍ້ອນວ່າເຮົາໃສ່ຄ່າຕົວ Identify Stream ກ່ອນໜ້ານັ້ນຫັ້ນນະ ໃສ່ຄ່ານ້ອຍ, ສະນັ້ນມັນຈຶ່ງວິເຄາະລະອຽດສາຍນ້ຳຍ່ອຍລົງໄປ. ສະນັ້ນເວລາມັນອອກມາ ມັນຈຶ່ງມີອ່າງໂຕ່ງຍ່ອຍຫຼາຍເນາະ. ສະນັ້ນວິທີການເຮົາເຮັດຈັ່ງໃດ? ເຮົາຕ້ອງໄດ້ລວມອ່າງໂຕ່ງຍ່ອຍນີ້ເຂົ້າກັນ ເພື່ອໃຫ້ໄດ້ອ່າງໂຕ່ງປະມານຈັກສາມຫາຫ້າອ່າງໂຕ່ງກໍພໍລະເນາະ. ຄັນຖ້າເຮົາໃສ່ອ່າງໂຕ່ງຫຼາຍນະເນາະ ເຮົາຈະຕ້ອງໄດ້ໄປວິເຄາະຫາພາຣາມິເຕີຫຍັງຕ່າງໆ ແຕ່ລະອ່າງໂຕ່ງ ອ່າງໂຕ່ງມາໃສ່, ສະນັ້ນມັນໃຊ້ເວລາດົນ. ສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງໄດ້ເອົາແຕ່ລະອ່າງໂຕ່ງນີ້ລວມເຂົ້າກັນເນາະ. ວິທີການກໍງ່າຍໆ ຄລິກແຕ່ລະອ່າງໂຕ່ງຍ່ອຍ ແລ້ວກໍກົດ Shift ເນາະ ແລ້ວກໍຄລິກ ແລ້ວກໍໄປເຂົ້າຕົວ GIS ແລ້ວກໍ Merge. ເຮົາເຮັດໄປເລື້ອຍໆເນາະ ຄລິກແຕ່ລະອັນລະອັນເຂົ້າກັນ ເບິ່ງຕາມຄວາມເໝາະສົມຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຕົວໃດໃກ້ກັນ ແລະ ພື້ນທີ່ນ້ອຍ ເຮົາກໍເອົາລວມເຂົ້າກັນເປັນອັນດຽວເນາະ. ຄລິກໃສ່ ແລ້ວກໍໄປ GIS ແລ້ວກໍ Merge Element ເນາະ. ເຮັດໄປເລື້ອຍໆ ຈົນກວ່າຈະໄດ້ປະມານສາມຫາຫ້າອ່າງຍ່ອຍເນາະ, ຈະໄດ້ຢູ່ສາມອ່າງຍ່ອຍ. ມັນໄດ້ຢູ່ອ່າງຍ່ອຍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເນາະ. ອັນນີ້ຄືຫຼັງຈາກເຮົາ Merge ເຂົ້າກັນແລ້ວ ເຮົາຈະມາເບິ່ງຢູ່ກ້ອງ Basin ນີ້ເນາະ, ຈະເຫັນວ່າ S3 ກໍຄື Sub Basin 3 ເນາະ, ແລ້ວ Sink ກໍຄືອ່າງໂຕ່ງລວມທີ່ເຮົາກຳນົດຫັ້ນເນາະ, ແລ້ວຈະມີອ່າງໂຕ່ງໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມີ Reach ມີ Junction ມີແຕ່ລະອັນເນາະ. ຖ້າເຮົາຢາກເຫັນດີໆເນາະ ເຮົາກໍຄລິກຂວາ ແລ້ວກໍເລືອກໂຕ Checkbox ຂອງ Terrain ອອກ, ເຮົາຈະເຫັນແຕ່ສະເພາະອ່າງໂຕ່ງຍ່ອຍທີ່ໂປຣແກຣມສ້າງ ຫຼືວ່າວິເຄາະມາໃຫ້ ເນາະ. ແຕ່ລະອັນກໍຈະມີລາຍລະອຽດຢູ່ເບື້ອງຊ້າຍມືນີ້ເນາະ. ເຊັ່ນວ່າອ່າງໂຕ່ງທີໜຶ່ງເນາະ, ອ່າງໂຕ່ງທີໜຶ່ງ ເຮົາຢາກຮູ້ວ່າມັນມີພື້ນທີ່ ເນື້ອທີ່ຫຼາຍນ້ອຍສ່ຳໃດ ເຮົາກໍຄລິກ ເຮົາກໍຈະມາເບິ່ງຢູ່ເບື້ອງຊ້າຍມືເນາະ, ຈະມີພື້ນທີ່ຢູ່ນີ້. ຈະມີອ່າງໂຕ່ງທີສອງເນາະ, ພື້ນທີ່ເທົ່າໃດ ເຮົາກໍມາເບິ່ງ ເນື້ອທີ່ເທົ່າໃດ ກໍຈະຢູ່ເບື້ອງຊ້າຍມືນີ້ ລາຍລະອຽດເນາະ. ແລ້ວກໍຈະມີຈຸດພິກັດອີ່ຫຍັງຕ່າງໆໃຫ້ພ້ອມເນາະ. ແລ້ວກໍມາເບິ່ງ Reach ກໍຄືສາຍນ້ຳນີ້ເນາະ, ສາຍນ້ຳທີໜຶ່ງ ມັນເຊື່ອມຕໍ່ໃສ່ກັບ Sink ທີໜຶ່ງ ຫຼືບໍ່, ລາຍລະອຽດຈະຢູ່ໃນນີ້ເນາະ. ແລ້ວເນາະ ເບື້ອງຊ້າຍມື ຕາຕະລາງເບື້ອງຊ້າຍມືນີ້ເນາະ ຈະເປັນຄ່າວິທີການຕ່າງໆທີ່ເຮົາຕ້ອງໄດ້ເລືອກ ເພື່ອມາວິເຄາະ ກ່ຽວກັນກັບປະລິມານນ້ຳທີ່ໄຫຼເຂົ້າອ່າງໂຕ່ງຍ່ອຍສາມອ່າງນີ້ເນາະ. ເຊິ່ງວ່າລາຍລະອຽດຕ່າງໆເນາະ ເຮົາຊິສຶກສາກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ ແລ້ວກະຊິພາຄິດໄລ່ໃນ EP ທີ 4 ເນາະ. ສຳລັບ EP ນີ້ຈະຈົບຢູ່ພຽງເທົ່ານີ້. ສຳລັບ EP ທີ 4 ເຮົາຊິມາວິເຄາະ SCS Curve Number ເນາະ ແລ້ວກະ Lag Time ອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນຳກັນ ວ່າມັນມາຈາກໃສ ໄດ້ມາແນວໃດເນາະ. ຕິດຕາມ EP ທີ 4 ເນາະ ເລື່ອງການວິເຄາະພາຣາມິເຕີ ຫຼື ຊອກຫາພາຣາມິເຕີຕ່າງໆ.